Ye, hatüo ki yangki. Hatüo ngao shia leilak yemei ja she. Hüyangpoi nang te hangke meilak. Nang te pa yemei lak. Alo lang yong mei nangpu. Tüokhei pu jai nang hatüo shing te yo she. Üwangne hatüo ngaolan jaine tamnangki. Üwangne, teman phei taitam me meitam pik phapu ki program participants lan, numan üshei te mongmeipu minyong phapu ngaolan hatüo ki jaine tamnang. Teman phei taitam me speakers lan, nan phengpu ki Kahwang ngao yonge luwe ngao tampu jingne she mongmeinang, minyong phanang. Yelakpe teman phei mongmei ngao ilak jingne she nyinge tampu ki mongmei ngao ipulan, hemloklak jingne she phapu hemlokpulan, yoplak jingne she phapulan, cantor hei pianist nyi, praise and worship team, opening hei closing ceremony, üne hipak yahyange ngaopulan, üne nam ngohpulan, numan üshei te mongmeipu minyong phapu ngaolan office min me jaine tamnangki. Nyishepa me judges lan competition teman phei 13, 13, hatüo ki ngohyangki, yuyoi yaphan me hatüo nam nolak jingne she nyinge tamyangki. Numan yeshi yahahpe nam nopu kaiye hatüo competition yong meiye okpu ngepu ngohnang. Tüokhei judges lan numan üshei tüo mongmeipu minyong phapu ngaolan hatüo jaine tamnangki. Teman phei nyiyongpalan, youth pastorlan, shaoshanpalan, hüyange delegates lan, numan üshei nyiyongpalan hei youth pastorlan woyange, peiyange, hatüo taitam müktishiwa tampu jingne she teman phei numan üshei tüo teman moilan min me, hatüo office min me mongmeipu minyong phapu hatüo ngaolan jaine tamnangki. Teman phei teningpu 70th KBBB Youth Convention me hatüo ki-e peiyangki. Tüo hatüo ki ja me i hao tamnang. Pumeinoklan Youth Society affiliate mengpu teman phei 113, 113, halan hei ngohpu yao halan khongkümpu omyangki. Üne teman phei fellowship, pumeinok ne pa meng, hüyangpoi youth affiliate man mengpu, hatüolan teman phei fellowship lan 13, 13 hatüo ki-e omyangki. Üshei, sheye pumeinok 126, 126 hatüo ki-e omyangki. Hüyange teman phei KBBM Myanmar mepu teman phei Hoyat, hüyange Yenchong, hatüo mepu teman phei delegates lan hatüo ki omyangki. Iman-o ompu ne meng kema 128 pumeinok, 128 chingshao hei jila. Hatüo ki ome teningpu 70th KBBB Youth Convention hatüo ki-e yahyangki. Hüyange teman phei delegates hatüo ki ngohyangki, netan 1761, 1761, üne sheko 909, 909. Üshei sheye teningpu convention me ompu teman phei 2670, 2670. Hatüo ki-e teningpu teman phei hatüo convention me omyangki. Numan üshei te mongmeipu minyong phapu hatüo ngaolan jaine tamnang. Peli sheko me drivers lan, hashinne lam yemeipu te, waikeipu te, teman yepyange, hatüo kante teman yahyange, hatüo kante woipei tampu drivers lan, numan üshei tüo mongmeipu minyong phapu hatüo ngaolan jaine tamnangki. Nga sheko me teman phei host pumeinok, Monyakshu pumeinok, yong meiye teningpu hatüo 70th KBBB Youth Convention host ne menge tampu jingne she KBBB kaiye numante mongmeipu minyong phapu ngaolan jaine tamnang. Planning committee me teman phei planning chairman ujeye woyange, sub committees lan, volunteers lan, nyupu kahtalan, üshei numan nan pha, numan hipak wünne, hatüo ki nam nopu kaiye, hatüo convention yong meiye, kahngpu moi heiman phei okpu ngepu ngohnang. Tüokhei numan moilante mongmeipu minyong phapu hatüo ngaolan jaine tamnang. Üne iman hatüo taitam okpu ngelak jingne she, hangshin phanne pha, hangshin lanyak, hatüo üjingha ngelak jingne she, shinglak jingne she taowe videos ütam haolak jingne she hatüo me nyinge tamyang ngohnang. Ja me hatüo videos te 1 minute hei ngohnang, ja me leilak jingne she ükhong te jaine tamnang. Convention hall shao meng tüopu te, hatüo jao, ila sham, winpu, ünang, man pei, volunteers lan. Ni yak su volunteers lan. Hatüo kia iman shangyang ye. Shamyak ka. Hatüo kia iman shangyak yang ye. Teman te toloi mei. Shampu. Shampu kan hatüo yakphei, hatüo jao, shampu ni nang, hatüo man pei. Sham te, yakphei phei. Sham me yakphei. Hatüo kia. Ya, hatüo kia winpu teman te inang. Hatüo khong pun buat teman jingne she shangpu nang iman. Yak su lan, yak su volunteers lan. Hatüo convention hall shampu. Teman kepulan hatüo sham shangpu hatüo yakphei. Phei ya hatüo ke winpu ya, hatüo ke lingpu ya. Wala nga ni waikeilak jingne she. Wala ni kau tu. An ke yo. Teman toloi mei kem nak sini she. Hatüo ke shangyak ke. Hatüo nak sini hatüo ke shangyak ke, orang yang mati dah. Awak tenang tu, kita cuma. Hatüo a, ükan jai ngohnang, hüyangpu ülam lili me, iman hatüo kia, shangyak taopu te, teningpu, teman 70th KBBB Youth Convention okpu ngepu ngohnang. Tüokhei teman moilane, iman minyongpu pha, minyongpu phapu hatüo. Hawa teman moilane, lemne iman te yak pha kongne tam ngohnang. Kahwangne numan iyen tu show, ilak pa muhiman si. Yelakpe teman phei üphei cham she shaoshan üpheipu. Office bearer lan, numan te mongmeipu, minyong phapu hatüo ngaolan jaine tamnang. Taowe nying hei tampu. Hüyangpu lingpu wa numan ngohnang. Numane ling tüopu te, hatüo convention okpu ngepu ngohnang. Tüokhei me teman phei jaine tumat. Nyana sichiang. Üne teman phei Manphua. Hüyange Wanpen. Numan moilante mongmeipu.